Ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, жумагюн сыйлы гюнлерден санала. Бу жумагюн Аллагьу Таала бир вакътисинде дуагъа жавап бере. Огъар гёре айрокъда жумагюн хантав болмай, Палестинадагъы, Гъаззадагъы къардашларыбызны, къызардашларыбызны дуаларыбызгъа къошуп шулай оьтгерейик. Адам хантав болуп къала, адам унута. О саялгъа бирев-биревге эс тапдыртып турайыкъ шу масъалагъа бакъгъан якъда. Аллагьу Таала, я Аллагь, Палестинадагъы, Гъаззадагъы бизин къардашларыбызны оьр этсин, олагъа оьрлюк берсин. Оланы душманларын Аллагьу Таала ер этсин. Узакъ къоймай Аллагьу Таала дагъы да бек биябур этсин оланы. Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гьадислеринден эсгерейик ваъзабызда. Биринчи гьадис: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قال: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. رواه أحمد والحديث صحيح. Бу Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам токъташгъан гьадиси. Анас асгьаба айта, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам гьар гезик оьзю бизге ваъза, насигьат этегенде, хутба охуйгъанда даим айтады дей: иманы ёкъдур аманаты ёкъ адамны, ва дини де ёкъдур дыгъары ёкъ адамны, деп айта болгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Ай, дыгъар русча айтгъанда договор деп бола. Сёз берип, ола шулай этермен, бойнума аларман деп, сонг хантав болуп, унутуп, къоюп къоя буса, шо дыгъары ёкъ адам бола. Шолай адамгъа Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам дини ёкъдур деген шону. Ай, дин яндан кемчиликдеги адам деп айта Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, шолай эрши хасияты бар буса. Аманатгъа да бакъгъан якъда, къардашлар, биз кёбюбюз гьали нечик англайбыз аманатны? Ай, бир гишини малы сени бойнунгда буса, сени къолунгда буса, ола шо менде аманат, шону шогъар етишдирмеге тарыкъман, бермеге тарыкъман деп, кёбюсю гьалда шу кепде англай аманатны. Бу герти тюз англав. Инг де аманатны уллу мисалларындандыр гьали шу биз эсгерген иш. Озокъда, гишини малы сенде болса, сени бойнунгдагъы аманат, ону сен гьайын этмеге тарыкъсан, етишдирмеге тарыкъсан. Бизин бийибизни, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам инг де асил къылыкъларындан болгъан. Къарагъыз бу тамаша ишге. Маккадагъы капирлер, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассаламны душманлары, огъар къаршы чыкъгъан болгъан. Ахырда да ону елеп болмайгъанны билген заманда, я муну тутайыкъ, гьатта уруп оьлтюрюп къойсакъ да ярай деп, шо кепде душманлыгъы гючленген. Шу Пайхаммарыбыз да, асгьабалар да Маккадан Мадинагъа гёчеген шо девюрлерде. Шолай Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа изну берип, сиз гьали Маккадан тербенигиз, Мадинагъа гёчюгюз деп, оьзю бираз артда къалып, артда чыкъгъан. Оьзю ёлгъа чыгъагъанда Али асгьабаны къойгъан. Къойгъанында себеби, къардашлар, шо Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам душманлыкъ этеген, шону сюймейген Маккадагъы мушриклер, капирлер шо малларын Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам сакъламагъа берген болгъан. Али асгьабагъа Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам буюргъан: менден сонг къалып шо аманатланы есилерине етишдир деп, шо саялыгъа Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Али асгьабаны къойгъан. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммаргъа душманлыкъ этсе де, нечик огъар бакъгъан якъда инангъаны болгъан, инана болгъан Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам. Ол да алдатып къоймас, хыянатлыкъ этип къоймас деп, Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам токъташа болгъан. Муна гьана шулай гертилиги болмагъа тарыкъ гьар бир муъмин адамны. Биз бир эки-уьч жума алда бир ваъза этегенде эсгерип гетген эдик, къардашлар. Биз этеген ибадатлар барысы да бизин къылыкъларыбызгъа байлавлу. Бизин этеген ибадатлардан муна гьана шулай емишлер алмасакъ биз, инамлыкъ йимик, гертилик йимик, аманат йимик, толу кюйде, Аллагьу Таала бизге буюрагъан кюйде ерине етишдирип, ибадатыбызны этмейгенликни аламаты бола. О саялгъа бир шундан пайда алайыкъ. Даим, гьали нечик ибадатгъа айрыча агьамият бериле бизде. Жума болсун, жамаат болсун, гьаж, умра болсун. Бираз адамлар белсене, шондан къувана: «Валлагь, мен баражакъман, гьайын этемен», – деп, айрокъда сапаргъа чыгъа буса, гьаж къылмагъа, умрагъа, умра къылмагъа, шолай бираз айрыча агьамият бере. Шолай агьамият береген кююнгню ибадатынга даим къылыкъны байла. Муна гьана, умрагъа бардым, огъар гёре ибадат этгенимден къайры къылыгъым яхшы янгъа алышындымы? Дёрт де янымдагъы адамлагъа мени ягъымдан алдан эсе гьали яхшылыкъда, рагьмуда, къуллукъда кёпмю, тюгюлмю деп, муна шулай даим адам оьзюню ибадатын къылыкъдан таба тергеп къарап турмагъа тарыкъ. Муна гьана шулай этсек, шу Аллагьу Таала рази болагъан ибадатдыр, герти ибадатдыр, къардашлар. Неге тюгюл, герти емишлерин гёреген саялы биз. Гьали бу аманатны етишдирмек, оьзюню бойнундагъы бу, гьали биз эсгереген аманат деген маънаны бир мисалы. Ону булан битмей. Аманатны кёп эркин маънасы бар. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринде эсгерген дагъы да бир-эки мисал айтайыкъ. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, мисал учун, токъташгъан гьадисинде айта: «إذا حدث الرجل الرجل بالحديث ثم التفت فهي أمانة». أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу токъташгъан гьадис. Гьали бир адам башгъа адамгъа хабар айтса, лакъырт этсе, сонг буса онг янгъа, сол янгъа бурулса, шо сёйленген сёз аманатдыр, дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Ай, аманат деп айтмакъны маънасы недир? Шо сёйленген сёз сизин арагъызда къалып къалмагъа тарыкъ. Гьали о сёйлеген сонг бурулмакъ деген маънаны бир-бир алимлер булай чече. Гьали айрыча сен бир лакъырт этемисен башгъа адамгъа, я башгъа адам да эшитемикен деп, о якъгъа, бу якъгъа къарайгъан кюю бола. Ай, шондан сен билмеге тарыкъсан, шо бир аламатдыр сагъа, бары да халкъгъа айтылагъан сёз тюгюл бу. Бираз хас сагъа сёйленеген сёз. Шону англагъан сонг, битди. Дагъы ону башгъа мажлислерде эсгере турма, о гьакъда сёйлей турма. Неге тюгюл, олай этсенг, сен Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам аманат деп токъташдыргъан ишни бузгъан боласан сен. Ай, аманатгъа хыянатлыкъ этген боласан. Гьали къайсыбызгъа да сораса, къардашлар, валлагь, биз олай ишни юрютмейбиз деп айтабыз биз сёзюбюз булан. Амма иш булан кёп хантав болуп къалабыз. Ай, бир мажлисде сен бираз юрегинги ачып, бир-бир адамлагъа инанып дегенлей, оланы бираз ювукъ гёрюп, бираз йиберилип сёйлеп къоягъан хасияты бола адамны. Тек башгъа адамланы ягъында шо сёз айтылынмагъа тийишли тюгюл. Неге тюгюл, башгъа адам ону бираз башгъалайча англай, яман англай. Сен о сёзню тынглагъан адам, билген адам, ай, о мажлисде оьте буса да о сёз, сен оьзюнг билмеге тарыкъсан башгъа мажлисде ону башгъалайча терс англама болагъанны. О саялгъа сен муъмин адамсан чы. Сени аманатынг бар адамсан сен. Герти адамсан. Сен оьзюнг билмеге тарыкъсан. Я, онда сёйленген буса, я, мен муъмин адамман, мени аманатым бар, Аллагь буюрса, дагъы шу мени булан битип оьлюп къалар шу лакъырт деп, муна гьана шулай къылыгъы болмагъа тарыкъ. Шуну гьатта булай дин яндан англамаса да, булай къылыкъ яндан да, эргишилик яндан да бир ачыкъ масъала, къардашлар. Муна гьана бугъар хантав болмайыкъ, айрыча агьамият берейик. Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам аманат деп атын тутуп эсгерген шуну. Дагъы да бир мисал эсгерейик, къардашлар. Гьали эр-къатынны арасында кёп хас ишлер бола, хас сёзлер бола. Башгъа адамлар эшитмеге ярамайгъан, башгъа адамлар билмеге ярамайгъан. Муна гьана шуну, шу арада болагъан ишлер болуп, сёзлер болуп дегенлей, шу хас маъналарны, къурдашынг болуп, къардашынг болуп дегенлей, я герти тюгюл, масхара этемен деп буса да, шолай сёйлей турмакъ аманатны бузмакъ да бола. Сонг буса осал хасият да бола, айрокъда эргиши эте буса шуну. Аллагь сакъласын, къардашлар, булай затдан адам хантав болуп къалмагъа ярамай. О бир хас ишлер, сёзлер де, ишлер де сизин арагъызда болагъан, гьатта къардашларыгъыз да билмеге ярамай. Герти масхара булан да сёйлеме. Озокъда, булай арада бир эршив тюшюп дегенлей, дагъы ёгъесе ону чечип болмай, бир алим адамгъа, англаву бар адамгъа айтма тийишли болса, шо заман ярай айтмагъа. Тек шону да болгъан чагъы шо къысгъартып, тарыкъ чагъы ерини айтып битдирмеге тарыкъсан. Сонг сагъа тынглагъан адам да оьзюнг булан шо сенден эшитген маъналар оьзюню булан битип къалмагъа тарыкъ, ону да аманаты бар буса. Муна гьана, булай маъналагъа, къардашлар, муъмин адам хантав болмагъа ярамай. Гьатта гьали биз эр-къатын бир-бири булан яшайгъанда шолай бир-бирини арасындагъы затланы сёйлей турмагъа ярамай дедик. Гьатта айрылып къалгъан сонг да, шондан сонг да, къардашлар, муъмин адам аманатны юрютюп, билегенин, гёргенин, бар затны унутуп, битдирип къоймагъа тарыкъ. Бир яхшы адамны хабары бар. Ону, къарагъанда, булай къатыны булан сёзлери бола тургъандыр дагъы. Бираз хабары чыкъгъан. Ону бир ювугъу гелип огъар айтгъан: «Я, шулай бир хабарлар етише магъа. Шулай айрылмагъа багъып бара бугъай сизин ишигиз. Не иш бар арагъызда? Айтсанг магъа», — деген. О заман о айтгъан: «Камил къылыкъдан тюгюл», — деген. Эргиши оьзюню де, къатынны да арасындагъы сирруланы хабарлай турмакъ, о бир арив къылыкъ, камилликден тюгюл деген. Сонг, ондан сонг бираз заман гетип, бу гертиден де булар айрылгъан. Айрылып битген сонг, о баягъы ёлдашы янгыдан гелген бугъар. «Я, гьали айрылып да битдигиз. Не иш бар эди? Не себеп болду?» — дегенде, о заман о огъар айтгъан: «Камилликден, эргишиликден тюгюл ят къатынны гьакъындан сёйлей турмагъа», — деген. Айрылгъан сонг, о сагъа ят къатын болду, олай болгъан эди, булай болгъан эди деп, шолай сёзлени сёйлемек камилликден, эргишиликден тюгюл деп, огъар шолай бираз урушгъан. О саялгъа, къардашлар, шу да инг де уллу аманатдандыр, хас адамланы арасында болагъан ишлер де, сёзлер де къыргъа чыкъмагъа ярамайгъан. Биз де билейик, бираз жагьиллер хантав болмагъа боламыса, шулагъа заманда эс тапдырып турмагъа тарыкъ шу маъналаны. Дагъы да уллу аманатлардандыр, къардашлар, сен бир ишде ишлеймисен, адамлагъа байлавлу, адамланы къуллугъун битдиремисен, шо ишинги тийишли кюйде, ерине етишдирип этмек, шо сени бойнунгдагъы аманатдыр, бугъар бир де шек ёкъ. Мисал учун, сен доктор адамсан. Гьали сагъа кабинетинге гирип гелди авруйгъан адам. Сен огъар къарайсан. Шо замандан башлап, шо авруйгъан адам сени бойнунгдагъы аманатдыр. Сен шогъар тийишли кюйде, ерине етишдирип, жанынг-къанынг булан къуллукъ этмеге тарыкъсан. Рушват да алмайлы, алдатма да алдатмайлы дейгенлей. Олай гьиллаланы къоюп, я, Аллагьу Таала магъа йиберген шу аманатдыр, мен, иншааллагь, шу ишимден таба Аллагьу Тааланы разилигин аларман деп, шулай къаст этмеге тарыкъ. Сонг да айрокъда шулай доктор болуп адамлагъа кёмек этемуса, савлукъ яндан, бу дин яндан бир уллу Аллагьу Тааланы разилигин алып болагъан бир ишдир, къардашлар. Неге тюгюл Къуранда Аллагьу Таала айта: «ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا». Бир адамны къутгъарса адам гьалекликден, оьлюмден, савлай дюньядагъы бары да адамланы къутгъаргъан йимик дей. Туврадан шо кепде айта Аллагьу Таала. Ай, сен доктор болуп, савлукъ яндан шо адамгъа кёмек этип дейгенлей, шону савлугъун гелтиртип, гьалек болмагъа къоймайлы, шолай кёмек этсенг, савлай бары да адамлагъа кёмек этген йимик саналынасан. Ай, биз эсгерген кюйде арив, тюз негети де болса, гьарамдан да сакъланса, шолай адам, валлагьил азим, аз-маз шо ишлени юрютюп, Аллагьны ягъында оьр даражалагъа чыкъмагъа бола. О саялгъа гьар бир шулай адамгъа пайда болагъан ишлерде адам аманатны англап, шулай хантав болмайлы, ишин толу кюйде этмеге тарыкъ. Геч болмай, заманында гелмеге тарыкъ. Тез гетмейли, ахырына ерли къалмагъа тарыкъ. Гелген заманда шу сагъа нечик тарыкъ шо сен этеген къуллукъ. Мисал учун, шону орнунда сен болгъанмусанг, нечик сюер эдинг сагъа къуллукъ этгенни шо адам? Ишлеринги битдиргенни. Муна гьана шо кепде сен де ойлаш. Неге тюгюл, шулай англамакъ, къардашлар, гьар бир адамлагъа байлавлу ишни. Гьали шунда биз айтагъан англавну алмакъ, билмек, бу бир тамаша маъналар тюгюл, шу бизин динибизни лап аслу маъналарындандыр. Муна гьана шугъар биз хантавлукъ этемусакъ, сонг буну къоюп, нечакъы булай динни атындан арив сёйлесек де, нечакъы межитлеге кёп гелсек де, о Аллагьу Таала рази болагъан, о дурус ёл тюгюл, къардашлар. Межитлеге де гелейик, жамаатлагъа да гелейик, ону булан бирче шу биз эсгерип гетген къылыкъ да болсун. Экиси де бир даража кюйде юрютсенг шуланы, муна гьана шу толу англав, муна гьана шулай бола, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, динибизни тюз англап, тюз юрютегенлерден Аллагьу Таала барыбызны да этсин. Аманатны сакълайгъанлардан, аманатгъа хыянатлыкъ этегенлерден Аллагьу Таала бизин этмесин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.